No, pe caitæ, l'é o momento de sazzâla. No azzardâte. Perché? Te struxo. Ma aloa ti ciòcchi pe indavei. A prescinseua a no se sente. Però sa un pö de chintaña. Devo dî che a l'é boña, scì. No toccâla e vanni feua de chì. Veuggio sazzâla drento. Ghe semmo quæxi. Fòscia ti doveivi fâ cheuxe de ciù o pan de Spagna, ma sazza. Tè, ciappa. Ma mi t'ammasso, brutta scemma che no ti ê atro! Ah, cöse ti æ fæto? Ò fæto un schifo con o schifo da teu torta. A saià l'urtima vòtta che ti rii, brutta cagna. Brutta bagascia che no ti ê atro, ti m'æ rovinou tutti i cavelli, ti m'æ rovinou. Mi te veuggio rovinâ a vitta, te veuggio rovinâ. Lascime quetâ, brutta stupida. Sussacanetta che no ti ê atro. Te daggo feugo a-a machina, te daggo. Cöse ti æ dito? Comme ti te permetti de dî unna cösa del genere? Ciappa chì a teu torta, che fa schifo a-i can, fa schifo. Maledetta da Cristo, che ti vegnisse un corpo. I corpi che ti t'æ fæto dâ da mæ maio Tino, brutta vacca che no ti ê atro. Oh! Cöse ti æ dito? Mi n'ò fæto ninte de mâ inta vitta pe meritâme unna vexiña de cà coscì stronsa comme ti. Ciappa chì. Brutta cagna. E ti ti ê unna crava. Ma comme? Ma cöse sei, vegnue scemme? Ma cöse sei, abbelinæ? Ma mi no sò comme ve sie vegnuo in mente unna cösa do genere, oua a nònna Rosiña no gh'à manco ciù a torta pe-o seu matrimònio. A l'é stâ lê à fâ tutto, perché a voeiva che cattesse a torta a-o Sereno da-o Valeriani. A dixe che mi no son in graddo de fâ e torte. Ah, perché quello Ivan o ê fa boñe pe indavei.